Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 10, kaji 17 kaw nna 27, hkang da ai tara ni hpe nang chye ndai, masha hkum sat, kaga masha wa a num, la hkum shaw, hkum lagu, n teng n man ai sakse hkum hkam, maw sha map sha hkum rai e, kanu kawa hpe hkungga la rat di u, ngu wu ai. Shi Yesu hpe, Sara e, dai hkang da ai tara yawng hte hpe ngai a shabrang ram prat kaw nna hkan ni ai, ngu wu ai. Yesu shi hpe azi yu let, shi hpe tsawra ai hte tsun ai, Nang ra kadawn ai lam langai mi naw nga ai. Nang wa su, nang lu malu hpe dut kau nna matsan masha ni hpe jaw kau u. Shing rai jang, nang gaw sumsing mungdan hta sutgan lu la na ra ai. Dai hpang ngai kaw hkan nang rit, ngu wu ai. Ga dai hpe shi na jang, myi man sum mat ai. Shi gaw yawn ai hte wa mat nu ai. Kaning rai nme law, shi gaw sutgan law law lu ai wa rai nga ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyaja mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, lu su ai shabrang wa hte sumsing mungdan a lam, mungkan sutgan hpe karai langai zawn myit jung nga ai gaw, hkrit hpa kaba rai nga ai lam ni hpe na chye lu ga ai. Dai ni anhte nawku hpung a kanu rai nga ai, san seng san pra ai Hkawnsep Maria a poi hpe galaw nga ga ai. Madu Yesu a wudang nhpang e nga ai hpawmi mali hte nu Maria mung lawm nga ai. Madu Yesu gaw nu Maria hpe kasa Yawhan kaw ap ya ai zawn, nu Maria mung Yawhan hpe kasha majing zawn hkap la nga ai. Nu Maria gaw shi kasha hkye hkrang la ai magam hta ten tup shang lawm ap nawng ai jan re. Maria shi a ga manoi byin wa u ga, ngu ai ga si hpe jahtum du hkra hkan sa shatup sa nga ai. Wudang hkrun lam hta kasha hte arau sha karum shingtau ai zawn, kasa ni a ntsa e Chyoi pra ai Wenyi yu hkrat wa ai shaloi, shi mung lawm nga ai re. Nu Maria gaw makam masham lam hte madat mara ai lam ni hta myit mada ai hte atsam rawng ai jan mung rai nga ai. Bai nna, nu Maria gaw tsawra matsan dum ai lam hte sadi dung ai lam ni hta e, anhte ni yawng kasi la mai ai jan nan rai nga ai. Shing rai, anhte a prat hta e mung, wudang hpai let, Madu Yesu a hpang hkan nang na matu, nu Maria zawn jin jin rai nga sai kun? Shani shagu e, wudang hpai let, Karai Kasang a myit ra sharawng ai lam ni hta shagrit shanem ai hte, hkap la lu na matu shakut sa ga law.